Kakak. Mo antar ini. Oh, poli Tegio, poli ini depe papa so mo antar di Bongomen. Ya. Kata tahu di Aki pa mo antar ka sana. Pati mama kata Tegio dia so mo pake di Bongomen. Halo, Tanta Nur. Wait dorang, guys, orang-orang kayu bulan so tadampar di sini. Kakak balai pun. Tampar dengan Agustus ini. Ti Papa Onu, te Pian, te Pegis, te Ci Odi. Mai tuali Pegis. Foto ti Upin wau te Ipin. Halo tante lem bahenol. Hudo, halo, guys. Hutan-hutan. Hah? Hah? Torang masih berada di hutan-hutan. Kita lagi ada, dong, kita tante lagi ada di rumah sakit. Iya, sayang, di rumah sakit ada bajenguk pati Papa On. Tante Lala, halo Aisyah. Halo Seu. Tante La, di mana ini? Di hutumu, sayang. Torang ada di kampus ini? Kampus di muka toer. Kampus takdir. Gis bicara bacerita itu. Ini yang merasa suaminya kerja di sini dengan Bati Hasan. Tolong ya, ini video siaran langsung. Ini suami-suami ada di lantai dua lagi. Karena mereka galau, sebentar kita akan lihat, 1 jam lagi mereka akan bunuh diri ya. Kita tunggu ya, 1 jam lagi ya. Jangan dulu kemana-mana ya, guys, ya. Itu masih ada persiapan untuk gantungan tali ya. Masih ada persiapan gantungan tali, mereka akan bunuh diri karena memang galau, belum dapat gaji. Ya, bukan. Supaya maksudnya kan belum dapat gaji. Ya Allah. Ini orang-orang so nyanda fokus, cuma haga-haga pa kita. Hai. Emang. Kirain lagi camping di hutan. Iya, sayang, kita sih lagi camping, merayakan hari 17 Agustus tahun 45. Yusnan. Ha, Tante Lala, lo ada iko penurunan bendera. Oh iya, sayang. Torang pe bendera sudah dari tadi so turung, sayang. Tadi itu bendera ada di atas. Kong torang so kase turung. Baru sadiki lei torang se nae ulang, ne? So jadi top. Merah putih. Oh, iyo. Karena memang benderanya sudah tidak ada lagi, itu benderanya sudah jadi kecil ya, sudah turun ya. So tapi rupa Pegis pe kapa. Salam dari Atinggola. Iya, Septiana Van Gobel. Tante La nda pi upacara di istana. Una na oma mongona waktu atu istana. Kenapa kita ini pusing, belum dapa-dapa berangkat? Baku pikir deng Tante La pe papa, lia sana masih da saki. Uh, kasiang. Tante, salam dari Palu, Tante La. Iya, salam-salam buat semua keluarga yang ada di Palu. Tante La bikin supermarket ya. Iya, Kak, iya. Apa itu? Apa ya? Pa Onu, torang so babangun palang-palang jo tu di Gorontalo itu. Masa palang-palang, kancang tu seperti bagini. Soalnya di kayu bulan, kok cuma di kota, kok cuma di kota, so babangun akang rumah. Tante La so ada perubahan skarang, ya, so jadi gila. Oh, Dodo, Aprilian Dama jadi gila seperti apa, sayangnya? Masa Tante La sudah cantik-cantik begini, terus kamu bilang Tante La itu sudah gila? Oh, Dodo, gas, OTW. Tante La, salam dari Kalimantan. Halo Cahaya Hati dari Kalimantan Timur. Iya, amin. Sukses selalu usahanya. Amin ya robbal alamin, sayang. Makasih. Ini kakak kandungnya Tante Lala ya. Ini kakak kandung. Bukan ngoni kira kakak sepupu atau kakak cuma keluarga. Ini kakak kandungnya Tante Lala. Tipi. Dorang habis membangun rumah di bui. Jangan macam-macam sama kakaknya Tante Lala, guys, ya. Ada kuyang 88 sama dia, guys. Ada kuyang 88. Pa Onu, abis dari sini sama-sama mo ka rumah dulu, pigi lia dulu ti papa. Hah? Pigi lia dulu ti papa. Iyo. So mo pangge ka rumah dulu pa ti papa Onu. Pigi lia dulu ti papa. Hei, gati sandi papa, papa. Eh? Ti? Beheto. Sapa suru pulang? Bilang-bilang dia dapat tampias. Ih, nyanda baku dapa deng artis. Dia dapat tampias. Cale, cale, sini ngana Pegi, sini ngana. Napa torang deng ti papa. Ih, mo pigi di mana? Pigi di Kotamobagu. Ih, sapa suru so pulang? So tau ada ti Tante Lala yang mo kase tabangun almarhum deng almarhumah, so pulang. Bagimana ngoni so pulang? So tatau kita bilang kita mo katatel, mo pili apa ngoni? Ada pi antar, apa, pi antar jakati. Kita di Manado ngana pi kamari ka? Eh, cuma dapa tau pa Pelki lagi kalo ti Ka Kapulu ada datang sini. Eh. Kita ini ngana pe ma pe sudara. Eh, baru bukang-bukang sudara, ti Nariki napa ada balia pa ti papa Onu kita. Ada balia pa ti papa, sapa suru so pulang? Ini nda dapa jakati. Ya, baku lewat tampias. Baku lewat poli torang tampias. Nanti insya Allah tetap mo dapa pi kamari di Manado poli. Tapi ka mo dapa pi kamari di Manado, pa share kamari. Tanya pa ti Andi. Hah? Kapulu, jangan du bahasa Tarnate, jangan balogat Tarnate, eh, jangan balogat Tarnate uti. Balogat kamari biasa, bagimana ya? Kita nda mangarti. Kadara, kalao, kalao, kadara. Kapulu. Mo tunggu. Iya, tidak. Jangan tunggu, jangan tunggu kita. Ti Ella mo tunggu pa ti Kapulu mo datang kari sini. Iya, ngana. Ni boleh bagitu. Ni boleh bagitu. Tidak boleh bagitu. Dia nanti mo tunggu. Nanti mo tunggu datang serbu di toko. Eh, so kecewa dia. Apa tu kupang, oh, tidak. Ih, baru ada Aulia, babaku pangge deng Aulia kita, ih. Babaku tunggu. Mo baku pangge deng Aulia, sesadiki manangis, nana wau. Hingga te Aulia itu kuat skali manangis. Nu suka dibue-bue trus. Ni mau mo polo-polo. Sandi, kiapa ngana so VC pa dia, Sandi? Kiapa ngana so VC dia? Kiapa ngana so VC dia? Nanti Kaka Hasan. Tante La Makarade Lovers, mas berapa 1 kilo? 1 kilo nanti hitung Sandi jo, sayang, ya. Tante La punya 700, mas yang 700, 1 gram yang 700. 700 berapa, Kaka, sekarang, ya? Punya 700 lebe. Eh, Kaka, kiapa so pi bawa ka sana dorang di panti asuhan? Eh, napa torang ada di sini, deng ti Ci Odi. Tidak tahu ini, eh, sapa kata yang ada pake motor ini? Oh, Ci Odi pe suami. Ada bacari jendes. Dia so se tinggal pa Ci Odi di sini. Biasa so kering. Stenga mati kata ada, sementara bakarja bagini kong mo tidor sama-sama. Tante La ngapain di kebun? Uh, ada pete cingke, no. Uh, Tante La pe harta pe banya skali di sini. Tante La pe istri so bole mo taru akang di kuue. Maksudnya di kuue. Kuue itu apa, sayang? Aprilian Dama. Ini bukan lipstik, sa. Ini stenga mati Alfian da cupang, eh. Stenga mati ini Alfian da cupang, eh. Kong ini bilang ini lipstiknya ada, sa. Ini cupang, eh. Cupang. Bandingkan lipstik dengan cupang, eh. Ini Alfian ada cupang sampe sekarang, eh, permanen. Jadi untuk sa, ni boleh mo tahapus-hapus, eh. Eh, Kaka, so da mo baku haga deng dia pe muka ini dia, eh, yang so mahepes-mahepes. Ne, Sandi, ka sana. Mo sapa suru so pigi? Kita ada bilang kita mo kamari, so pigi, behe tu nyanda dapa jakati. Dia dapat sanksi ya. Lipstik sama bajunya cetar. Uh, uh, lala, ih, harus, sayang. Harus. Itu kacamata boleh mo kase pake pa kita pe kuda. Uh, kase, eh, Om Loli, eh, bukan main do, eh. Uh, kase yang artis pe kacamata kong ngoni so bisa pake pa kuda. Kita hera so nyanda kacamata lei, musti mo kase pake sana pa kuda. Papa baru main sehat ya, Papa. Kang? Eh, por ti papa mo nae apa ka sana? Bilang torang so mo lebe dulu, ti ade. Ade mo manangis. Aulia. Ni kita so balogat Gorontalo. Eh, kasiang. Eh, so panen cingke. Eh, halo Melianti, Aldi, Hardi. Iyo, sayang. Ngoni, kalu yang suka karja deng Tante La, silakan, sayang. Ngoni bebas untuk ba pete-pete cingke di sini. Kapan live produk lagi, Tante Lala? So rindu, kasiang, bulum. Tante Lala pe TikTok dapa beng selama satu bulan. Kan Tante Lala so bilang akibat memperagakan bunuh diri. Jilbab Tante Lala beking untuk kalian, guys, ya, untuk kalian yang sudah bosan-bosan hidup, jilbab juga ini bisa sekali untuk kalian pakai untuk bunuh diri. Kong Tante Lala peragakan di patung. Ih, kong dapa beng selama satu bulan ndak bisa live. Kasiang, kong tatamba lei Facebook. Facebook yang banyak followers, ini Tante Lala pe akun yang satu. Tante Lala pe akun yang satu tablokir satu bulan akibat baposting BPJS. Kong orang ada ba endorse pa Tante Lala untuk postingan, promosi postingan 1.500.000. Ui, kong dapa blokir. Eh, apa? Iya, dapa blokir selama satu bulan, ndak bisa like, komen, live di Facebook. Makanya Tante Lala sekarang so sunyi kong, so pinda FB. Di TikTok lei Tante Lala so dapa blokir satu bulan. Kase hati, on. Lo tak ulang-ulang itu. Iyo, napa kita, napa endorse-endorse so menumpuk pe banya. Nanti jo, sayang, pokoknya Tante Lala akan umumkan kalau Tante Lala pe TikTok so jadi, baru torang mo ba live. Eh, babilang jo, kaka. Bilang so ndak mo lama mo. Yang penting ti papa unsur pi ka sana. Pegis! Pegis, sini dulu ngana. Ti papa mo pi ka sana mo nae apa? Apa? Ti papa mo sama-sama kaweng deng torang. Oke, ya. Ta so bilang mandi jo kata mo pigi. Lagi mandi ti papa. Ai, kong ngana mo kase caparuni kasiang pol deng smen? Kong dia kalu mo pi ka sana, pi nae seng, seng pi sama-sama deng torang. Iyo, di blakang. Ta kira dia pangge dia pe tamang sat. Ta kira dia pangge dia pe tamang sat. Sandiri cuma. Ada bagus, ada tempat bagus. Dalam. Rumahnya Tante di Seak Malalayang, di mananya Alfamidi. Oh, sudah jo, sayang. Sabantar itu, sabantar kong Tante Lala bilang Tante Lala pe alamat lengkap. Satu kabupaten so mo datang pa Tante Lala, sayang, ya. Tante Lala sapa dulu Uti. Halo Nur Aini, halo Bernardo. Yes, Tante Lala pinjam kacamatanya. Salfok dengan mo kase caparuni ka sana deng smen. Salfok, salah fokus. Iyo, sayang. Tante Lala di sini, Tante Lala pe hotel, to. Tante Lala so mo babuka-buka jo dang, eh. Tante Lala ada mo bangun Tante Lala pe hotel di sini. Tante Lala sekarang sementara ada cek-cek. Tante Lala di sini sementara ada cek-cek orang-orang karja, to. Tante Lala sekarang ada membangun hotel deng kos-kosan. Jadi, untuk kalian yang suka-suka bakunae, yang suka mo beking-beking anak, jangan bakunae di kusu-kusu. Ngoni datang pa Tante Lala di hotel, ne. Ini sementara bangun Tante Lala pe hotel, sayang, eh. Jadi, pokoknya di sini so sadiakan kondom, Vitamale, tisu magic, kondom bekas, kondom gerigi, samua so di sini so ada. Jadi, ngoni so ndak perlu ngoni mo bawa alat-alat pengaman. Pokoknya di sini juga ada suntikan HIV, apa, no untuk HIV AIDS, supaya ngoni biar gonta-ganti pasangan di sini tidak akan capat mo dapa AIDS. Jadi cus jo ne, insya Allah ini Tante Lala, doakan Tante Lala pe hotel kalau so capat kelar, Tante Lala pe hotel kalau so capat kelar, sana bos Alfian Linta, bos kata Juragan Linta, sana Juragan Linta, so punu-punu deng barang mas, ya. Oh, baru jo depe kalung, depe galang, oh, dodo. Nah, jadi untuk itu, ne, Tante Lala mo kase tau pa ngoni, untuk ngoni yang masih jaga bakunae di kusu-kusu, yang masih jaga bakunae pa orang pe WC, yang masih jaga ba 501, masih jaga baloco-loco di kamar mandi ba 501 dengan apa, sabun cap tangan. Cus jo sayang, eh, ngoni sewa parampuang di sini, Tante Lala menyediakan hotel, ne. Tante Lala di sini, Tante Lala cuma ada mo cek-cek dulu orang-orang karja yang ada bakarja. Tante Lala pe hotel. Di sini Tante Lala sudah menyediakan kondom gratis, ya. Kondom gerigi, kondom gratis, Vitamale, tisu magic, alat-alat masturbation, semuanya sudah lengkap di sini, sayang, ya. Jadi ngoni tinggal tau bawa baju, eh, bukan bawa baju setang, eh, pesan ngoni pe mayat mo tinggal di sini. Ah, jadi ngoni di sini tinggal tau bawa parampuang, eh. Bagitu juga ibu-ibu, tinggal boleh, tinggal tau bawa brondong kamari, eh. Atau ngoni pe tetangga-tetangga, atau jadi dapa spam. Nyanda, jang lu minta-minta dapa spam, kasiang, eh. So mo dua kali Tante Lala pe FB so mo dapa spam. Baru yang FB satu Tante Lala sudah dapa spam, ya, sayang, eh. Jangan dulu. Tante Lala pake bahasa Indonesia la, Tante Lala gak tau artinya, kasiang. Oke, guys, ya, Tante Lala pake bahasa Indonesia. Jadi untuk kalian yang tinggal di Manado atau untuk kalian yang masih mondar-mandir, tidak tahu tinggal di mana, jangan lupa, guys, ya, di sini hotelnya Tante Lala, ya. Di sini hotelnya Tante Lala sudah menyediakan kondom gratis, kondom gerigi, ada kondom bekas juga bisa dipakai, sayang, ya. Ada juga alat-alat masturbation, tisu magic, Vitamale, semua obat-obat kuat semuanya ada di sini. Ada minyak lintah, ada minyak kuda, semuanya ada di sini, sayang, ya. Jadi untuk kalian yang masih jaga bakunae di kusu-kusu, masih jaga bakunae di atas-atas pohong, cus OTW pa Tante Lala di sini, sayang, ya. Daripada ngoni jaga baku ciong, baku span, baku cupang di atas batu, ngoni kamari, cus. Yang penting kase sadia doi, cuma bawa kari parampuang, cus OTW pa Tante Lala di sini. Semoga ada jo pa Tante Lala. Ih, jangan, sayang, ngoni lebe bae ngoni gade pa Alfian daripada ngoni gade pa Tante Lala. Bisa langsung mandi bersih di situ, Kak. Iya, sayang. Sudah dilengkapi dengan ayat-ayat di sini, sayang, ya. Jadi, cus OTW abis bakunae, nanti Tante Lala kasih mandi gratis, yaitu mandi junub, mandi akhirat. Semuanya ada di sini, sayang, ya. Jadi, cus jo ne OTW pa Tante Lala pe hotel. Insya Allah kalau so jadi, ne. Yang penting ngoni sadiakan doi banya pa Tante Lala. For ngoni mo pesan-pesan kamar, ne. Di sini dilengkapi dengan VVIP, lengkap samua. Tante Lala ini agen samua ada. Maksudnya agen apa, setang? Kita herang so bacarita agen. Pasiar dulu di Pante Minanga. Nah, mo ba apa Tante Lala di sana? Mo pi ba-Titanic di sana di Pante Minanga. Mana, mana Pelki? So tidor. Ya Allah. Kong pa Ono masih ada mandi? Oh iya. Ate. Nama hotelnya Hotel Hutumu. Tidak, sayang. Warkep, warkep, warung bokep, sayangnya. Di sini Tante tidak mau cerita tinggi untuk namakan dia hotel, ya. Di sini Tante Lala namakan dia warkep, yaitu warung bokep. Ya, sayangnya, di sini bisa tonton gratis bokep apapun. Kalian bisa nonton gratis di sini, ya, sayangnya. Seperti Tante Lala mo gade pa Alfian, silakan, Sen, dia. Kalau mo suka gade pa Alfian, silakan. Sampe depe hutu ngana gade samua, eh. Tante Lala so makang, tumben dong ngana perhatian pa Tante Lala. Sedangkan Alfian Linta tidak pernah tanya-tanya Tante Lala so makang ka atau belum. Tante Dela Decoration. Tante Lala boleh kamar kerja, maksudnya Tante Lala boleh kamar kerja. Boleh kamar kerja bagimana, setang? Kita herang, nama hotelnya Hotel Siratal Mustaqim. Nyanda, sayang, ini warkep, ya. Saya di sini tidak mau untuk cerita tinggi namakan dia hotel, tidak ada. Saya tetap namakan dia warkep, warung bokep. Ya, sayangnya, di sini kalian bisa tonton-tonton gratis sinema apapun, ya, sayangnya. Di sini tempatnya. Di mana Tante Lala pe hotel? Sudah jo, sayang, sabantar kalo so jadi, ne, setang, eh, sabantar ngoni cuma bikin cicak-cicak di dinding di sini sabantar. Sabantar ngoni pe jomblo-jomblo di sini so babekeng cicak-cicak di dinding. Tante Lala belum mo se tau Tante Lala pe hotel ini di mana. Pokoknya yang penting ngoni cus OTW pa Tante Lala. Kalau sabantar, kalau so launching Tante Lala pe hotel, ngoni cus jo kamari, ya. Seperti itu. Oh, mau lamar kerja? Oh, mau lamar kerja, untuk lamaran kerja, tunggu ya, sayang, saya belum buka, kan ini memang belum launching. Kalau sudah launching, baru Tante Lala open, open apa ya? Apa ya? Bukan open BO ya, sayangnya, bukan open BO dan bukan open WeChat ya. Open lowongan kerja, open lowongan kerja. Boleh mo kerja di hotel? Ih, boleh, sayang. Yang penting sesuai dengan ketentuan-ketentuan itu yang berlaku ya. Tante Lala, karena ada lovers, depe kamar 2 kali 1. Ada lowongan, boleh melamar kerja? Nanti, sayang, Tante Lala belum mo bacari-cari orang kerja. Nanti kalau so kelar samua, eh, setang, eh, nanti so pokoknya ngoni sadiakan jo ijazah to, ngoni pe ijazah, ngoni pe, pokoknya ada Tante Lala pe manajemen yang mo apa, yang mo urus samua. Jadi ngoni kalau mo suka balamar kerja, nanti ngoni OTW satu-satu jo pa Tante Lala, eh. Nanti bawa apa, Tante Lala? Mo bawa orang pe laki kasih tu, iya boleh sekali. Jangankan bawa orang pe laki, ngoni mo bawa ngoni pe birman boleh sekali, sayangnya. Ngoni bawa kamari ngoni pe birman, eh, ngoni pe birman yang so kekeringan, yang so talama so jaga LDR deng dorang pe ibu-ibu, deng dorang pe tetangga, apa, deng dorang pe bini-bini, cus ngoni bawa kamari di sini pa Tante Lala. OTW kita, Tante Lala, kalau so jadi biar cuma satu malam. Oh. Joanda bukan main ngayuni Joanda, eh. Nia Nur Rahman Internisti. Tante Lala, mana Auli yang cantik? Aula sedang tidur, sayang. Dia lagi mimpi indah ya, sayangnya. Kalau so kelar boleh melamar kerja? Boleh sekali, sayang. Yang penting ada depe, pokoknya lengkap ngoni pe data-data samua, ne, KTP, kartu keluarga, apa, eh, pokoknya ijazah, pokoknya kasih lengkap samua, ne. Cetar membahana tambah cantik. Halo Siti Ramla. OTW kita, Tante Lala, kalau so jadi biar cuma satu malam. Joanda. Oke guys, ini Tante Lala yang pi cek dulu di dalam ya. Mo lia kalau kamar, mo lia dulu apa-apa yang so jadi di dalam nih, guys, nih. Satu minggu satu kali Tante Lala jaga cek Tante Lala pe kuburan ini do, eh. Oke guys, terima kasih dan bye bye. Sana Tante Lala pe bas-bas, sana so istirahat. Sabantar dorang mo pake kamar samua ini komang. Mo sewa ladies. Jadi untuk ngoni yang mo daftar-daftar jadi ladies di sini, boleh ngoni daftar jadi ladies pa Tante Lala di sini, eh. Ngoni pe kamar nanti mo kase baku, nanti mo kase, ngoni pe kamar nanti Tante Lala mo taru di situ, di sei tower. Ne, sayang, cintaku, I love you-ku, supaya ada kilat, ngoni boleh mo tastrom satu-satu. Bagus. Kakak ada ini di mana? Ada tidor di mana? Ada tidur di kamar muka. Deng sapa? Deng Ipin? Tahu juga kalau so deng Ipin dia. Pipi merah. Guys, oke guys, sudah dulu ne. Tante Lala mo cek-cek kamar dulu ya. Tante Lala pe hotel kalau so jadi. Oke guys, kita minta-minta anjing mo datang gigi pa kita deh. Tante Lala so berat deng mas. Oke guys, bye bye. Eh, salah, salah. Bye bye. Tante Lala, Alfian ready. Kasih ini tidak, setang, ha? Kita herang ngana, eh, laki-laki ngana kum suka. Kiapa ngana mo main suten-suten deng Alfian, ha? Ngana mo main suten-suten deng Alfian? Oke guys, eh, guys, sudah dulu nih, ada orang pi ba, ada orang bacek ladies di sana, eh. Oke guys. Bye bye. Huh, kasih sapa le ini? Tante Lala orang mana? Salam dari Oh, Zulkifli Antule, tampa apa. Sudah jo tanya-tanya, Kifli, tampa apa, tampa apa. Ndak perlu ngana cari tahu ini tampa apa. Pokoknya tampa baslaber, tampa bacupang, tampa bakunai di sini samua, eh. Sudah jo tanya-tanya, Kif. Kita ndak, kita sekarang so jaga tutupi kita pe usaha apa-apa kita tutupi. Kalau sekarang karena so badiri, kita so buka-buka samua, eh. Kita so kasih yang sudah jo tanya-tanya tampa apa, yang penting ngoni tahu to kita ada tanah 20 kali 30, eh. Yang penting ngoni tahu kita ada tanah 20 kali 30, napa kita so bangun hotel. Jadi sudah jo ngana batanya-tanya ini, batanya itu. Ngana jago skali, di saat Alfian ada deng ngana, ngana nda pernah kase tau pa Kaela kalu Alfian ada deng ngana, eh. Jadi jago ngoni satu kali satu, ngana skongkol deng Alfian, eh. So itu yang bikin bakal Tante Lala deng Alfian tu baru-baru, eh. Amper baku gigi torang, setang, eh. Amper baku gigi, eh. Jadi sudah jo tanya-tanya, eh. Sudah jo tanya-tanya. Oke, guys, bye bye. Gas, torang sayang Toke Junior, napa Tante Lala so buka ini. Gas, torang sayang Toke Junior, napa Tante Lala so buka ini. Ngoni pe grup Toke Junior, cus jo, sayang, OTW. Yuk, kita napsu skali pa Kifli, napa Kifli da bakomen. Kita da bilang pa Kifli, ngana Alfian di sana, cuma ngana ja sambunyi-sambunyi pa Alfian, kang? Kong ngana nyanda kase tau pa kita. Ha, ini ngana, sudah, so nyanda, sayonara sayang ya, Kifli adikku sayang. Mwah. Yang kincingnya belum tren, eh, bye bye, I love you.